Tena. Udah lumpuh. Lipat, lipat. Ya. Cera' de', nakenna ura'. Iya. Tena apa, tena apa? Inja tahuan, ganna'mi anu. Nah, tapi ni iya. Pacinikangi kiri ana', punna nganu kiri ana'. Kecil. Te, teako ngarru'. Ada ngarru', te, bani. Cantikna anakku, cantik. Cantikna. Lagi kita, nai'. Ya, cantikna, ya, foto ana'. Lagi kita, nai'. Ya, foto ana'. Ini kira foto apa, ya? Alle mae. Oh, mana? Tena apa? Ote, apa? Ya. Itu jangan, Beng. Gigi, Beng. Ya. Ito, dingin, ito. Oh, kare, sampai dingin, ya. Sudah lumping. Pajongi tau, ya. Halo. Halo. Ya. Hei! Heri! Iya! Iya, aku pa'bata-bata. Iya. Hei! Mana itu lagi ujungnya? Iya. Re! Sehingga raja ada ujungnya, kareng. Re, nang mentoji pamo ti, nang mentoji. Nang mentoji pada pamo ya, nah. Nang mentoji pamo ya, nah. Oke, re, joget. Joget, joget. Nang mentoji di, nang mentoji ya. Ya. Dia pakai baju kita, re. Siapa nih? Siapa nih, tahu? Tujuh lapisina. Tujuh tawwa lapisina, tujuh. Cantik tawwa, cantik tawwa. Cantikna kare. Pokoknya sama kedua. Pokoknya kalukunna nabinting, allei. Weh, kalukunna nabinting, Beng. Kalukunna nabinting, ah. Alle mae. Sampai dengan nai'. Iya. Kasmira tu nampa. Iya. Hei. Jangan kau, kalau ada bajunna kare mae. Ya. Ini ya. Kaya, kaya nai'. Makan dulu, nak. Makan dulu, nak. Iya. Jadi, sini dia. Kue, kue. Iya. Cerita ke mana, Berte? Eh, kapal. Iya. Ini sekarang masuk di pesawat. Pesawat, pesawat, pesawat. Iya, iya, iya. Ore. Pesawat terbang. Lagi pesawat. Ore. Iya. Ore. Enak, enak. Enak, toh? Mantap. Enak, toh? Enak, enak. Enak, toh? Bagi baju lagi, bagi baju lagi. Kita pulang ke baji' terus. Iya. Kita baji' ka tettere', tettere', anu. Amin, amin. Ya. Eh, terima kasih. Iya, ero', matu, sompo binatang. Matu, ter, ter, ter. Ya, tahu, kan, anu, batu nak kering. Ya. Dengar ya, yang ada kaya, kaya nai'. Makan dulu, nak. Makan ini, nak. Iya. Sini, sini dia, kue, kue. Kue, sini dia. Cerita ke mana, Berte? Eh, kapal. Iya. Sekarang masuk di pesawat. Pesawat, iya. Pesawat. Iya, iya, iya. Ore. Pesawat terbang. Di pesawat, ore. Pasulu'mi mange mukayya tau. Baji'ki, baji'ki, kapala, kapala. Baji'ki ya. Tidak, kita, ya. Ya, baji'ki ro, baji'ki ro tau. Tara. Anta' kudung-kudung kanayya ro, kudung-kudung kanayya ro. Kudung lah, kudung, kudung, kudung. Eh, pintallunga. Antamaki lagi. Iya, satu, dua, terus. Daerah beruna ji ugi ni kanjo. Eh, kunni mae mau kentuang. Sampai pindah ke Pondok Gerukku deh. Ya, tale tau ri balla'na, tale tau ri balla'na. Sampai punya baju nak. Oi, naura ku pa'bata-bata. Eh, tassungi paja kan sama. Oi, oi. Ayo, pergi, Mas, Kak. Ayo, pergi. Oh, nyamang, nyamang. Nyamang tu, jangan kurang.